Te mau hoa, te mau taeaʻe, te mau tuahine, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. E haʻapiʻiraʻa ʻāpī tā tātou i teie nei poʻipoʻi, e nehenehe atoʻa ia tātou e tuatāpapa mai. ʻOutou e mātaʻitaʻi mai ra, mai niʻa mai i tā ʻoutou nei roro uira, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Terā vāhi ē terā vāhi, tei reira ʻoutou i te nohoraʻa, ʻa faʻaroʻo noa mai ai, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i te roaraʻa o teie nei poʻipoʻi. Tae noa atu ia ʻoutou atoʻa e pārahi ra i te mau motu ātea. I Tuamotu nei, ʻaore rā, i Tuhaʻa Pae mā, Raro Mataʻi mā, e Nuʻuhiva mā, e Niʻa Mataʻi nei, ʻia ora na tō tātou fārerei faʻahou ra i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, nō te mea ʻaita atu tā tātou nehenehe e tuatāpapa faʻahou mai, ʻoia hoʻi teie ia ʻEvaneria tā Ioane, ʻo tā tātou e tuatāpapa nei i roto i teie nei tuhaʻa. ʻOia mau, tei roto atoʻa i te fare maʻi, e tei roto atoʻa tō ʻoutou roʻi maʻi. ʻIa maitaʻi ʻoutou, e nā te Atua atoʻa ʻoutou e tauturu e tāmahanahana mai. Tae noa atu ia ʻoutou atoʻa, tei roto i te fare tāpeʻaraʻa nei, ʻoutou e faʻaroʻo mai nei i teie nei mau parau faʻaitoitoraʻa, mai roto atu i te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia ora na, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i te vāhi o tā ʻoutou e noho nei. Te mau tiʻa ʻorometua atoʻa terā vāhi, terā vāhi, e tei reira ʻoutou i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻia maitaʻi ʻoutou i tā ʻoutou nei tāviniraʻa. Tae noa atu tō tātou ʻorometua, e fāriʻi mai tō tātou ʻorometua, Didier, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi, e aha te huru, teie mahana. ʻIa ora na Ana, ʻia ora, mea maitaʻi roa i teie mahana, ʻia ora na Mauna, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei i te faʻanahoraʻa tā tātou i mātaro te mau mahana atoʻa i teie hora nei. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hou tāua haere atu ai nei tā tāua tuatāpaparaʻa, nā roto nā ʻoe ʻōmua mai i tā tātou pureraʻa, māuruuru. Tō mātou Metua, māuruuru faʻahou ia ʻoe nō te taime taʻa ʻē tā ʻoe i hōroʻa mai. ʻIa nehenehe mātou i te hōʻē reo ʻāmui, i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe ra parau i hōroʻa ia mātou nā nō teie mahana nei. ʻIa arataʻi maitaʻi mai ʻoe ia mātou i roto i te reira. Tauturu mai, e ʻia māramarama atoʻa i te reira i te iʻoa o Ietu Metia tē pure atu nei. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru ʻorometua tō tātou pureraʻa. ʻOutou atoʻa e pārahi ra i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa, i roto ānei tō ʻoutou mau ʻutuāfare, i roto ānei tō ʻoutou mau pereʻoʻo, tē haere ra ʻoutou i te ʻohipa, ʻia ora na, e te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. ʻOutou atoʻa, tei roto i te pū o te tiʻaturiraʻa, e rave ra i te ʻohipa, i roto i teie nei tuhaʻa, ʻia ora na, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. E mai te peu ē tē vai ra tō ʻoutou mau manaʻo, e teie tā tātou niuniu, 40 45 59 60. Tē faʻaara faʻahou atu ra vau, 40 45 59 60. Mai te peu ē tē vai ra tō ʻoutou manaʻo e nehenehe e pāpaʻi mai, e tē vai ra tā ʻoutou mau roro uira e nehenehe tō ʻoutou e patapata mai, e nā tō tātou ia taeaʻe Mauna e rave mai i te reira tuhaʻa atoʻa. E teie poʻipoʻi, e tuatāpapa faʻahou mai ia tātou te tahi ʻEvaneria a Ioane, i teie nei hepetoma, e haʻapiʻiraʻa maha ia tā tātou. E te mau tumu parau tā tātou e tuatāpapa mai, te mau ʻite ia o Ietu. Tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto ia i te Ioane, te pene 3, ʻīrava 3, tē nā ʻō ra hoʻi, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. ʻUa parau atu ra Ietu, nā ʻō atu ra iāna, ʻĀmene, ʻāmene. E parau atu au ia ʻoe, ʻia ʻore te taʻata ʻia fānau faʻahou, e ʻore ʻoia e ō i roto i te pātireia o te Atua. ʻIa haʻamaitaʻihia teie nei taiʻoraʻa parau, e, i roto ā i te hinaʻaro o te Atua. ʻOrometua Didier, nehenehe ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai, tā tātou i tuatāpapa mai te monirē ra, tae roa mai teie mahana, rave atu ai tāua i te tahi tuhaʻa ʻāpī faʻahou nō teie poʻipoʻi, māuruuru ʻorometua. ʻOia mau, monirē i tā tātou parau i te ʻōmuaraʻa mai. Te parau ia nō Ioane Papetito. Ioane Papetito, e, tē rave ra ʻōna i te tuhaʻa tāna, tā te Atua i hōroʻa mai i roto i tōna ra rima. ʻUa tonohia mai te tahi mau ʻāti Revi, e haere mai fārerei iāna, nō te mea, tāpaʻo maitaʻi roa terā ia tonohia mai te ʻāti Revi, nō te mea hoʻi e nūnaʻa te, e pupu taʻata teie māʻiti i te Atua mai te faufaʻa tahito mai ā, ʻo rātou arataʻi ra te nūnaʻa te Atua, te auraʻa ra, ʻo rātou, ʻo rātou mai te mea ra, ʻo rātou te ʻāfaʻi parau nō ʻō mai te Atua ra, i te mau taʻata atoʻa. ʻUa tonohia mai teie pupu taʻata nei haere mai fārerei ia Ioane Papetito nō te haʻapāpū ra ē, ʻo ʻōna ānei te Metia, ʻo ia ānei te Metia. Te auraʻa ra ʻōna nei, tē vai noa ra hoʻi ia terā tīaʻiraʻa i roto ia rātou nō te Metia ʻia tae mai hoʻi. E ʻua tē vai ra noa ra rātou, e haʻamau na te taime e fā mai e, i tuiroʻo ai te roʻo o Ioane Papetito i haere roa e fārerei. E te pāhono ra a Ioane Papetito, e tē nā faʻahiti ra ʻōna ē, e ʻere paʻi ʻo ia taua Metia ra. Tō muri ra e haere mai. E ʻo ia te ʻite, e ʻite maitaʻi teie e ʻohipa i te tupuraʻa, nō te mea ia Ietu i haere mai, ia Ietu haere mai tē faʻahiti ra ʻōna te parau, teie te ʻārenio a te Atua. ʻAita ʻōna faʻaea noa i niʻa iho i te parau ē teie te ʻārenio a te Atua, ʻua haere roa ra te parau ē, ʻo te tamaiti teie a te Atua. Mea faufaʻa roa teie parau ʻia faʻahiti nei te ʻārenio a te Atua, nō te mea tē faʻahoʻi ra te manaʻo i roto hoʻi i te faufaʻa tahito, nō te mea te ʻārenio, ʻanimara teie, ʻo tei hōroʻahia nei e pupuraʻa tūtia i faʻaoreraʻa hara. Teie nei rā e tāipe nō te reira. E teie tē haʻapāpū ra ʻōna teie taua ʻārenio ra, ʻo Ietu Metia. Terā ia te ʻohipa i tupu mai i roto i te ʻōmuaraʻa mai i te parau tā tātou i monirē ra. E tāhuri mai nei tātou i muri mai, tē ʻite ra tātou te parau nō Aneterea, ʻua haere noa fārerei tōna taeaʻe, ia Timona, e ʻua haere mai ʻo Timona, e ʻua parauhia te parau nōna ē, e ʻere atu ra ʻoia ʻo Timona faʻahou teie, e parauhia ra ʻōna ʻo Petero, mea au mai te parau nō te mea Petero, Petero, tē haʻapāpū ra teie parau e papa ʻoia, e papa paʻi teie parau. E tē ʻitehia ra te, ʻaita ʻo Timona i ʻite atu ra ē, e riro mai ʻōna te hōʻē pou rahi nō te ʻĒtārētia, e ʻua ʻitehia ra e tē ʻitehia ra i muri mai ē, nā Ietu iho i maʻiri terā iʻoa i niʻa iho iāna. Terā ia te tuhaʻa tā tātou i hiʻo atoʻa mai, e ʻoia mau, te parau ē, nō teie nei, ʻo Ioane Papetito teie e ʻite nei teie vārua maitaʻi i te tauraʻa mai i niʻa iho ia Ietu. E tāipe rahi teie nō te mea, nō te mea i roto i te faufaʻa tahito atoʻa te parau nō te vārua maitaʻi, ʻua tiʻaturi teie nūnaʻa rahi te vārua maitaʻi, te mau parau ia i faʻauruahia mai te mau perofeta atoʻa. E teie nei i roto teie ʻohipa tā Ioane Papetito e ʻite nei, tē haʻapāpū ra ʻōna teie taua parau ra ʻo tei faʻahiti noa hia ana, i roto i te mau hātu o te mau perofeta i mūtaʻa iho ra. E parau haʻapāpū ra teie tāna ē, teie hoʻi te tamaiti a te Atua, teie taua Metia ra. Terā ia te mau parau i tā tātou i hiʻo mai, tā te reira mai tātou te roaraʻa o te hepetoma nei. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ʻaita atu hoʻi ia, haere tāua i niʻa i tā tāua tumu parau i teie nei poʻipoʻi, te parau ia nō Firipa e ʻo Nataera. I roto i te rahiraʻa o te mau ʻite o Ietu, ʻua tuatāpapa mai nā tātou, e rave rahi mau tumu parau tā tātou i tuatāpapa mai, ʻorometua. I roto i teie mahana, e taiʻo roa mai tāua i te ʻīrava i teie nei poʻipoʻi, tei roto ia te Ioane pene 1, ʻīrava 43, e tae atu i te 46. E ʻīrava 43, e taiʻo atu au, ʻorometua, e muri hoʻi ia tāua e paraparau ai i teie nei mau ʻīrava. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 43, e ao aʻera, ʻua manaʻo noa aʻera Ietu e haere i Tarirea. E ʻua fārerei aʻera ia Firipa, e ʻua parau atu ra iāna, e peʻe mai, a peʻe mai iāʻu. E nō Petaita Firipa, nō te ʻoire o Aneterea, e ʻo Petero ra. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 45, e fārerei aʻera hoʻi Firipa ia Nataera, e ʻua parau atura iāna, ʻua ʻitea ia mātou, tā Mōte i pāpaʻi i roto i te ture ra. E tā te mau perofeta ra, ʻo Ietu i Natareta, e tamaiti nā Iotefa. ʻĪrava 46, ʻua parau mai ra Nataera iāna, e maitaʻi ānei i tō Natareta mai, ʻua parau atura Firipa iāna, ʻa haere mai, ʻa hiʻo. ʻOrometua, tē nā ʻō ra te uiraʻa i ʻō nei, i roto hoʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa. E aha te parau tā Firipa i faʻaʻite ra i tōna faʻaroʻo, i roto iā Ietu, ʻorometua. Mai tā ʻoe i taiʻo mai i te ʻīrava, ʻīrava 43, nā Ietu i piʻi atu iāna, nā Ietu i piʻi atu iā Firipa. Parau rahi roa nō teie tuhaʻa parau nei, nō te mea hoʻi ē, ʻua ʻite tātou te manaʻo rahi o teie nūnaʻa ʻĀti Iuta. Terā ia manaʻo rahi, ʻeiaha te hōʻē nūnaʻa ʻē atu iā rātou, nō te mea e nūnaʻa maʻiti rātou i te Atua, e nūnaʻa rātou nō roto mai rātou iā ʻĀparaama. Te auraʻa ra, te toeʻa ʻaita e ō mai, e tē ʻitehia ra i ʻō nei i niʻa iā Firipa, hōʻē taʻata tei nā Ietu iho i maʻiti, e ʻāpeʻe mai. Nō te aha ʻua hinaʻaro e faʻahiti riʻi i teie parau, nō te mea, tē ʻitehia ra te maʻiti ʻore o Ietu. E aha teie parau? Firipa, e Firipa, te iʻoa teie Firipa, e hōʻē iʻoa terā nō roto mai te reo Hereni, nō niʻa iho ra te ʻohipa e auhia ra e te Roma. Teie nūnaʻa Roma, tā te ʻĀti Iuta ia e ʻore e ʻāfaro roa ra. A Firipa, tōna auraʻa, Filea, te hereraʻa, Firipa, Filip, Hip, Hipo, te mau puaʻahorofenua. Teie iʻoa Firipa, hōʻē ia taʻata ʻua maʻirihia te iʻoa te mau taʻata ʻo tei here nei te ʻohipa puaʻahorofenua. E aha mau nei teie parau? I roto i te tau o te hau Roma, mea au roa nā rātou te ʻohipa faʻanaʻanatae nūnaʻa. Faʻanaʻanatae nūnaʻa nā roto i te faʻahororaʻa, teie parau hippodrome, faʻahororaʻa teie parau puaʻahorofenua nā roto, mea au roa nā te taʻata. E teie nūnaʻa, teie nūnaʻa ʻĀti Iuta, e ʻita rātou ʻāfaro terā mau peu. E ʻita rātou ʻāfaro mau peu atoʻa tā te hau Roma i ʻāfaʻi mai iō rātou, nō te mea ʻua huru ʻē roa tō rātou tereraʻa, tō rā tereraʻa o tō rātou oraraʻa i tō rātou Atua. Tē ʻitehia ra i ʻō nei e noa atu roto teie mau ʻumeʻumeraʻa i roto i teie mau nūnaʻa nei, tē ʻitehia ra te maʻitiraʻa a Ietu, ʻaita ʻōna i maʻiti noa i te taʻata nō roto, ʻua maʻiti atoʻa ra te taʻata nō rāpae. Tē ʻitehia ra i roto i tāna maʻitiraʻa, e ʻua tano iho i roto i te arataʻiraʻa i tāna raveraʻa. E aha nei tā ʻoe uiraʻa, tuahine? Tē nā ʻō ra paʻi terā uiraʻa, e aha te parau tā Firipa i faʻaʻite ra nō tōna faʻaroʻo i roto i te Mesia? E, tē faʻahiti ra ʻōna terā parau ia teie hōʻē hoa nōna, teie tāna i mātau ia Natanaera. ʻIa faʻahoro tātou i roto i te puta Roma, e te tahi mau puta e, mea, puta Mareko, i te pene 3. Mea e, ʻere te iʻoa Natanaera te iʻoa i te matararaʻa mai. Te iʻoa i te matararaʻa mai, teie iʻoa nō Bartelemi, teie te iʻoa i te matararaʻa mai i roto ia Mareko, i roto atoʻa i te tahi mau puta. Mea ʻia rave anaʻe ra te mau faʻahororaʻa tau taʻata iti nei ïa. ʻEre paʻi te taʻata ʻē atu ā, ʻere te taʻata ʻē atu, maoti rā teie ʻo Natanaera. E tē ʻitehia ra i roto i teie faʻahitiraʻa, Bartelemi, tōna auraʻa, te huaʻai nō Ptoleme, e Hereni ïa. ʻIa, e Hereni i te pae ʻAifiti, tē taʻahia ra i roto i te mea piʻiraʻa, tē piʻihia ra teie taʻata mea inanahi nei tā tātou hiʻoraʻa mai nō Timona Petero, a? Tāna i te reira i haere fārerei. ʻUa haere ʻōna fārerei ia Timona, te pāhonoraʻa ra a Ietu, eʻita atu ra ʻo Timona faʻahou, ʻo Petero rā. Hōʻē ā ʻōna nei i roto i teie piʻiraʻa tāna i roto tā Ioane tātararaʻa. ʻAita roa atu te parau, ʻaita roa atu te parau Bartelemi faʻaʻitehia, ʻua haere ʻāfaro ʻōna i niʻa i te parau Natanaera teie. E tē ʻitehia ra i roto i te mea, i roto i te parauraʻa, mea faʻahiti noa. Mea faʻahiti noa ïa teie parau. Faʻahiti rā ʻoia te parau, e tē ʻitehia ra ʻua fāriu mai Natanaera e ʻāpeʻeraʻa iāna i roto i tāna mau faʻanahoraʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E rave rahi mau tumu parau tā tāua e tuatāpapa mai. Parau mau. E, mai te mea ra, te manaʻo hape paʻi o Nataera, i niʻa paʻi i teie ʻoire nō Natareta. Nō te mea, i roto i teie faʻanahoraʻa, tē nā ʻō ra ē, nāhea paʻi te hōʻē ariʻi, e nehenehe e ʻitehia mai, nō te vāhi moʻemoʻe ʻorometua. Mai te mea ra, ʻaita paha ʻo Nataera pāpū maitaʻi ra i te tiʻaraʻa o Ietu, e nō hea mai ʻoia. E, ʻoia mau ā. ʻA tahi roa, tē vai ra te parau ē, te parau ē i roto i te mau pāpaʻi, tāna paha i ʻite, tāna i ʻite, ʻite atu ra tātou ra, ʻo vai mau nā rā teie taʻata nei ʻo Natanaera rāua e ariʻi. ʻIa taiʻo na mai tātou i roto ia Mataio te pene 2 ïa. Tē haere mai nei te parau mau mātou, e ani. Tei hea roa te ariʻi fānau ʻāpī. Faʻaue atu ra te ariʻi, faʻaue atu ra te tiʻa faʻatere o teie tuhaʻa ʻoire nei, e teie mau tahuʻa nei, te mau taʻata heheu parau nei, parau tahito. E haere e hiʻo, nō te mea e parau ʻāpī, e parau hōʻē mea tē vai ra hōʻē ariʻi ʻāpī e nōna i tōna hinaʻaro teie parau. Nō te mea ʻōna te tiʻa i māʻitihia. E te taeraʻa mai te parau roto te mau heheu atoʻa, tē nā ʻō ra, pāpaʻihia i Peterehema. Nehenehe atoʻa tātou e pāpū ē, nō te aha atoʻa teie, nō te aha teie, e aha ia e huru. Tā mātou i ʻite, ʻo Peterehema. Tā mātou terā i ʻite roto te pāpaʻi, Peterehema, ʻoia i fānauhia ai. E ʻoia e ʻāfaʻi mai nei hōʻē parau, nō ʻō ʻōna i Natareta. Nāhea paʻi e te hōʻē ʻohipa nehenehe e fā mai nā roto ia Natareta. Tei ʻō te uiraʻa māere tāna i ui mai. ʻA tahi ia, ʻa piti, tē vai ra atoʻa terā faʻaau ʻore, faʻaau ʻore. Faʻaau ʻore ā, e rau, e taiʻo atu ʻo teie ʻīrava. ʻĪrava roto ia Mataio, pene 2. Mataio, te pene 2. Mataio, te pene 2. ʻĪrava 23. Tē taiʻo atu ra teie ʻīrava, ʻīrava 23. Inaha, e hapū te hōʻē Paretenia, e rau. Pene 2, 23. Tae atu ra i te hōʻē ʻoire i Natareta te iʻoa. Parahi atu ra i reira. Tiʻa mau atu ra, tiʻa mau atu ra te parau a te mau perofeta ia Ietu ra, e te parau a ʻoia nō Natareta. I roto te reo farāni parau ra Nazaréen. ʻIa faʻahiti na ia te parau, mai terā, mai te mea ra e te tuʻuhia ra i te hiti. Ai, ʻere roa ra mea faufaʻa roa. Ā? Tē vai ra terā manaʻo atoʻa i roto, e aha ia e huru, tēnā vāhi ē, i te mea ra tē vai ra paha te mau iau ʻōrero atoʻa o roto teie nei, teie nei pupu taʻata e ora nei o roto teie ʻoire, i faʻahitihia ai paʻi parau mai terā ʻa tahi, ʻa piti ïa. Te toru, tē vai ra nō te mea hoʻi e ʻoire i moʻemoʻe atoʻa teie, ʻere atoʻa mea taʻata roa i teie vāhi, ʻa tahi atoʻa ra e aha ia e huru, te, Tē vai ra te mau vāhi tuiroʻo atu i teie, tē parau mai nei ʻoe i te, e parau i ʻuna nei ia te, e vāhi ʻoia e fā mai ai. Terā paʻi ia te manaʻo, i ui ai ʻoia te uiraʻa māere. Nehenehe parau e uiraʻa māere nōna teie. Nehenehe atoʻa ra e uiraʻa e tini o terā parau e nō te haʻapāpūraʻa, e aha ia e huru. Ā? I ʻō paʻi ia te, ʻia hiʻo na hia te feruriraʻa i roto teie hōʻē pāhonoraʻa Natanaera, nō teie parau a Firipa i haereraʻa mai e faʻahiti iāna. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, haere ā tāua i mua, ʻaita tāua e faʻaea i ʻō, ā. Noa atu te mau haʻapāpūraʻa paʻi a Natanaera, i mua rā tōna mau manaʻo hape, ʻorometua. Tē ʻitehia ra paʻi teie taʻata ē, tē hinaʻaro ra ʻōna ia i te pāpū ʻo vai mau teie taʻata ʻo Ietu. E tē nā ʻō ra hoʻi ʻo Firipa iāna ē: ʻA haere mai ʻa hiʻo, e ʻite ʻoe ʻo vai rā teie taʻata ʻo Ietu. E aha te manaʻo ʻorometua? I roto i te tahi mau paraparauraʻa, ʻia hiʻo na ʻoe i te tahi mau taime, tē vai ra terā mau hōhoʻa taʻata mai terā, ʻaita e faufaʻa e faʻahiti, faʻarahi te parau. Mea teie ā, nāna hoʻi e haere roa atu e fāfā. Nō te aha? Nō te mea ʻia hiʻo-na-hia teie taʻata i parau-na-hia teie parau haere mai ʻoe ʻa hiʻo. Haere mai ʻoe ʻa hiʻo. Te auraʻa teie parau, teie taʻata nei ia Natanaera, e taʻata taiʻo teie. ʻUa ʻite ʻōna te ʻohipa tāna e parau ra. E ʻua ʻite ʻōna te ʻohipa tāna e feruri ra. ʻIa parau na ʻo Firipa iāna haere mai ʻa hiʻo. Nō te mea, ʻua pāpū Natanaera i roto i tāna feruri, i au tāna mau tuatāpaparaʻa, e ʻita teie ʻohipa e tupu mai te reira. A, e ʻita paʻi mai te reira. Te mea ia tā Firipa, e te taʻa ʻē ra ia e ʻitehia roto teie parau nei tā Firipa e parau atu ia Natanaera, i te mea ē, ʻo Firipa, e ʻere tō ke taʻata rātou e taʻata tuatāpapa rahi roa, i ʻore paʻi ʻōna i tataʻu te parau nei e hoʻi ia Natanaera. ʻUa ʻite Firipa te huru o Natanaera, ʻua ʻite Firipa ʻo vai mau na teie, e tē ʻitehia ra i niʻa teie taʻata ʻo Natanaera e taʻata tuatāpapa, mea au ai he paraparau. Nā ʻoe haere ā e hiʻo, nā ʻoe te reira e ʻite atu ia ʻoe e pāpū ānei te reira ānei ʻaore e ʻita ānei. Tē vai ra teie ia hōhoʻa taʻata mai ia Natanaera ʻo tē ʻitehia ra. Nā reira, i parau ai, e faʻaʻōhie noa ai ʻo Firipa te parau nā ʻoe haere ā e hiʻo. Māuruuru. Tō tātou atoʻa paʻi terā huru ʻorometua. Mai te peu ē, ʻaita tātou e ʻite mata ra te ʻohipa e tupu ra, tē hinaʻaro roa ra tātou e fāfā roa paʻi ē, te reira mau ānei, mai ia Toma. Tōna hinaʻaro ra e faʻaroʻo te parau ē, ʻua tiʻa faʻahou mau Ietu, ʻaita ʻōna i tiʻaturi. Tōna manaʻo, tē hinaʻaro ra ʻōna e fāfā ʻoia mau ānei. E aha paʻi tā Ietu i parau iāna? Terā ia mau faʻaroʻo tāpetepete, ʻere ānei ʻorometua? E, mea taʻa ʻē riʻi nō, mea taʻa ʻē parau ra, mea taʻa ʻē riʻi tōna parau nō te mea hoʻi ē, nā Ietu hoʻi i parau iāna. Nā Ietu i tātara roa atu te oraraʻa, tōna oraraʻa. ʻUa tohu ʻē na Ietu e taua mahana ra e tiʻa mai ʻoia. E, ia hiʻo nei au nā niʻa ia Natanaera, te mea rahi te taʻata mai terā, e te ʻohipa ia e tupu ra i teie mahana. A, mea rahi te mau taʻata e tuatāpapa ra te parau. Te toeraʻa ra, te raveraʻa rātou tā rātou faʻaotiraʻa, e haere e fāfā te reira mau ānei. Te reira ʻo te taime o teie mahana, ia ʻite nei te parau, mea nā roto ia te faʻaroʻo tariʻa noa ra. ʻOia te, ʻoia pinepine nā ʻoe faʻaroʻo hōʻē parau. A, noa atu ai tei roto i te hape, e riro te reira parau hape, e riro e parau mau nā ʻoe. Nō te mea ʻua faʻahiti noa nā niʻa iho noa, mau ʻāʻau roa atu roa ia ʻoe te haere mai teie, mai teie, tei roto roa ia te reru teie ʻohipa. Nō terā, nō te parau ē, nō te ʻiteraʻa i tāna parau, mai ia Natanaera mea maitaʻi, e au ra, nā ʻoe iho e haere e fāfā. ʻEiaha paʻi e faʻaroʻo noa tā te tahi. ʻOia mai tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. E, ʻeiaha atoʻa e faʻaroʻo noa te mea e paraparauhia ra nō teie mahana. E au nā ʻoe iho haere e heheu fāfā, te reira ānei. ʻOia atoʻa te mau poroʻiraʻa atoʻa, ʻaore rā te mau faʻaitoitoraʻa, e au i haerehia fāfā te reira. Nā ʻoe iho e ʻite i te reira. Terā, māuruuru. Parau mau roa ʻorometua, i te peu ē, ʻoutou e faʻaroʻo mai ra, tē ʻite mai ra ʻoutou, ʻa rave mai tā tātou Pīpīria, ʻa taiʻo atoʻa mai nā muri iho ia māua ʻorometua, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama maitaʻi te mau parau atoʻa i pāpaʻihia. Haere ā tāua i mua ʻorometua, ʻaita ā tāua e faʻaea atu ra i ʻō nei. I roto i te Ioane pene 1, ʻīrava 47, e tae roa atu i te 51, e taiʻo mai ʻoe ʻorometua, tē nā ʻō ra, teie te uiraʻa. Mea nāfea tō Ietu haʻapāpūraʻa ia Natanaera ʻo vai ʻoia, e aha te huru o Natanaera? E taiʻo mai tāua nā mua roa i teie mau ʻīrava, i roto i te Mataio, pene 1 ʻīrava 47, e tae roa atu i te 51. ʻOrometua. ʻAore rā taiʻo atu au? Taiʻo mai ʻoe tuahine. ʻUa hiʻo atu ra Ietu ia Natanaera i te haereraʻa mai iāna ra. ʻUa parau iho ra iāna, ʻa hiʻo na i te ʻati ʻĪteraʻera mau. ʻAore roa e haʻavare i roto iāna. ʻĪrava 48. ʻUa parau mai ra ʻo Natanaera iāna, e aha ʻoe i ʻite ai iāʻu. ʻUa parau atu ra Ietu iāna, nā ʻō atu ra. Hiʻo atu ra vau ia ʻoe i raro aʻe i te tute ra, hou Firipa ʻa parau atu ai ia ʻoe. ʻUa parau mai ra ʻo Natanaera iāna, nā ʻō mai ra. E Rabi, ʻo te tamaiti ʻoe a te Atua, ʻo te ariʻi ʻo ʻoe nō ʻĪteraʻera. I roto i te ʻīrava 50, ʻua parau atu ra Ietu iāna, nā ʻō atu ra. Nō te mea, i parau atu vau ia ʻoe na ē, te hiʻo atu ra vau ia ʻoe, i raro aʻe i te tute ra, i faʻaroʻo ai ʻoe, e iti tēnā, i tā ʻoe e ʻite atu ra. E 51, tē nā ʻō ra te 51, ʻua parau atu ra ʻoia iāna, ʻĀmene, ʻāmene, e parau atu ā vau ia ʻoutou, teie ʻoutou a ʻite ai i te raʻi i te veteraʻahia o te mau merahi a te Atua i te haereraʻa atu i niʻa, e te pouraʻa mai i niʻa iho i te tamaiti a te taʻata nei. Mai te huru ra i roto i teie nei mau ʻīrava e, ʻorometua, te hinaʻaro ra paʻi ʻo Ietu e haʻamāramarama mai, e haʻapāpū mai ia Natanaera e, e te ʻohipa e tupu ra i niʻa iho iāna, ʻorometua. Te vai ra hōʻē parau tā Ietu i parau na, e taʻata ʻĪteraʻera teie. E ʻere anei, e taʻata ʻĪteraʻera teie. E aha teie parau tāna e faʻahiti ra? E taiʻo atu vau teie ʻīrava. Tei roto ia Mataio te pene 9 ʻīrava 6, tē nā ʻō ra. E ʻore roa hoʻi e tiʻa ia manaʻo, e ʻua ʻore te parau a te Atua. E ʻere tō ʻĪteraʻera atoʻa i te ʻĪteraʻera mau. E ʻere hoʻi rātou atoʻa i te tamariʻi, e mea huaʻai rātou nō ʻĀparahama. E ʻere tō ʻĪteraʻera nō ʻĪteraʻera mau. Faʻahiti na tāua i teie parau i ananahi nei. Maʻitiraʻa mai Ietu, ʻaita ʻo Ietu maʻiti nō te taʻata roto. ʻUa maʻiti ʻōna i te taʻata rāpae. E ʻua nei te parau ra, tē ʻite ra ʻoe e ʻĪteraʻera hoʻi ʻoe, e ʻĪteraʻera mau hoʻi ʻoe. E aha mau na teie parau? Te parau tāna e parau ra, tē ʻite ra ʻōna te hōhonuraʻa o te ʻāʻau o teie taʻata nei. Mai tā tāua ʻīrava e taiʻo ra. ʻO teie parau ʻĪteraʻera mau, e ʻere te mau feiā e toto rātou nō roto mai teie huaʻai, e ʻaita roa atu, te ʻĪteraʻera mau, te mau taʻata ia, ʻo tei tiʻaturi, ʻo tei ʻāpeʻe, ʻo tei ʻimi noa na te faʻanahoraʻa e tiʻa mai ia rātou, nā roto ia ia Ietu Metia. ʻO rātou teie parauhia te huaʻai rātou nō ʻĀparahama. Tē ʻitehia ra ia faʻahiti na ʻōna teie parau nō Natanaera, tē ʻitehia ra te tuʻu ra ʻōna ia Natanaera hōʻē vāhi faufaʻa mau, mā te parau mai e, tei roto mau na ʻoe i te ʻāvei'a mau, tei roto ʻoe i te arataʻiraʻa mau. Terā ia te hōʻē pāhonoraʻa mātāmua i roto i teie uiraʻa tā ʻoe, nō teie parau e, niʻa hoʻi i te maʻitiraʻa ia ʻo Natanaera nei ia, terā ia te pāhonoraʻa. E haere mai tāua i niʻa i te parau nō teie tute. E. Nō te mea tē ʻite atu ra ʻo Ietu iāna te haereraʻa atu i raro aʻe i teie tute. Ok. Teie tute, i roto i te tau o Ietu, e piti rāʻau rahi e vai nei. Te tumu tute, e te tumu mea, te tumu ʻōrive. I roto te parau e nō teie parau rāʻau, inaha hoʻi mea rahi tō rātou ra tau, e vāhi auhia na rātou e haere raro aʻe i te tāmarū o te mahana. E peu mātau ia nā rātou nō te tāmarūraʻa ia rātou raro aʻe e riro ʻāparau ai. Nō te parau ra nō teie tute e faʻahitihia ra. Te taʻo i hiʻo mai nei au i roto i te taʻo Hereni matararaʻa mai, tēn sukēn, tēn sukēn. E aha te auraʻa terā parau tēn sukēn? E ʻere ia i te hōʻē tumu tute, ʻaita roa atu, tē faʻahitihia ra ra, te parau ia nō terā tute. Te haʻapāpū ra, ʻere paʻi e hōʻē tute noa mai teie nō tei maʻitihia, ʻaita. Te haʻapāpū ra te pāpaʻi tēn sukēn tōna auraʻa, terā tute. E aha te auraʻa, nō te aha teie tuhaʻa parau mea faufaʻa. E ʻio pūʻai vau i niʻa i tā tāua ra parau i te roaraʻa o teie poʻipoʻi nei. Terā parau e, i terā tute, ʻua nei, tē faʻahoʻihia ra te parau, niʻa i te parau e, nō teie mau taʻata nūnaʻa e tiʻaturi nei i te Atua. Nō te mea, ʻia ʻite mai tāua, teie mau nūnaʻa nei, e peu mātauhia e rātou. ʻIa haere rātou raro aʻe hōʻē tumu tute, i haʻapāpū ai teie parau, i terā tumu tute, ʻeiaha e hōʻē noa. ʻUa haʻapāpū ra te tumu tute, te parau nō te tumu tute, pāpaʻi Hereni terā, mai tā i faʻahiti ra, tensuken. Tē faʻahiti na hia terā tuhaʻa parau, hōʻē ia taʻata ʻo tē haere nei raro aʻe i teie tumu tute, i ʻō rātou, e haʻamori e te Atua, i ʻō rātou tuatāpapa i te mau parau atoʻa tā tā Mōte i hōroʻa mai. E taʻa atu ra ia e teie nei e, te faʻahitiraʻa o Ietu e parau e, e Itaraera mau ʻoe. ʻUa ʻite ʻē na Ietu ʻo vai teie taʻata. I raro aʻe ʻōna teie rāʻau, e tini ʻōna teie puta a Mōte. Te taiʻo ra ʻōna, te tuatāpapa ra ʻōna, e teie nei ra ʻoia, i te parau tā Mōte i pāpaʻi, e aha te parau ra a Mōte ia taiʻo na me tāua ia Teuteronome pene 18 ʻīrava 15, te haʻapāpū ra ʻo Mōte ʻōna nei, i te parau nō teie hōʻē ʻo tei māʻiti e au ʻōna ia fano mai. ʻO Ietu ia. Nō terā te parau nō teie tumu tute ʻōna, mea faufaʻa roa, e te ʻitehia ra ʻo vai mau na teie taʻata ʻo Natanaera i roto teie mau ʻāpeʻeraʻa parau tāna e hōroʻa mai nei. Aro e taiʻo i roto ia Mataio te pene 2, ia. Mataio te pene 2, te ʻīrava 28, te 29. Te taiʻo atu ra, te parau ia nō te ʻohipa tāna e faʻatupu nei, 28. ʻO te ʻati uta rāpae ʻau ra, e ʻere ia ʻoia i te ʻati uta. E te peritome rāpae ʻau i te tino ra, e ʻere ia i te peritome. E te ʻati uta i roto ra, e te ʻati uta, te ʻati uta, e te peritome ʻāʻau ra, te peritome ia. E ʻeiaha i te rāpae ʻau, ʻo te vārua ra, ʻo tei ʻore i haʻamaitaʻihia e te taʻata, e te Atua ra. Te ʻitehia ra faʻahou ānei iho teie parau e, e Itaraera ʻoia. Te ʻitehia ra ia te ʻohipa tāna e rave ra raro aʻe teie tumu tute nei. ʻA e maoti ra te taiʻoraʻa e parau ra, e te reira tei tiʻahia i te Atua. Hōʻē taʻata hōʻē ā. ʻEre tini iho nō taiʻoa, te parauraʻa e, te tiʻaturi ra vau i te Atua, ʻere roa atu. Tei roto nō teie ʻohipa te ʻāʻau te vairaʻa. ʻEre tini iho te peritome tino noa, te peritome roa ra i te roto roa ra. Teie te ʻohipa tā Ietu e ʻite nei i roto i teie nei taʻata ia Natanaera i roto i tōna oraraʻa. Te parau ia a Ietu i faʻahiti iāna, te faʻahiti iāna e Itaraera ʻoe, e taʻata Itaraera mau ʻoe, e ʻua ʻite vau iā ʻoe, te vāhi tei reira ʻoe te vairaʻa. Terā ia te hōʻē tātararaʻa, māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Te faʻahoʻohoʻo atu ā ra paʻi ʻua teie paʻi parau nō te tute. Ke tae mai paʻi a hara ai ʻo Atamu rāua ʻo Eva, ʻorometua. Ke tae mai rāua i hara ai, ʻua ʻite haʻa noa atu ai rāua. Rave mai e rāua teie rauʻere tute, ei ʻahu nō rāua. I roto tā i tuatāpapa mai i te mea ra, te faʻaʻite ra terā rauʻere tute, e hāmani te ʻohie ʻōna i hātua. I roto paʻi i te reira mau faʻanahoraʻa tāʻu e ʻite ra i tumu tute. E teie tute tā tāua e tuatāpapa nei, teie tumu tute, te parau ra ʻo Ietu, ʻua ʻite atu ʻōna iā Natanaera, te haereraʻa atu e pure. I raro aʻe i teie tumu, teie tumu. Nō te tahi paha ia tauiraʻa tōna ʻāʻau, ʻaore rā, nō te tiʻaturiraʻa, te hōroʻaraʻa ʻōna tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Metia. I au hiʻo nō teie nei taʻata Natanaera, hōʻē taʻata ʻātahi roa, e ʻere ʻōna te ʻati uta. Hōʻē taʻata nō vaho roa mai teie taʻata nei. E teie taʻata nei, i te mea ʻua faʻaroʻo ʻōna teie parau, ʻaore ʻua haʻapiʻihia ʻōna i tōna neʻineʻi, ʻaita tō tātou i ʻite roa, ā? Niʻa iho ra te ʻohipa tāna, ʻohipa e rave ra, tei roto hoʻi ʻōna te heheuraʻa mau, i te māʻimiraʻa, ʻaita e māʻimi noa, tei roto ʻōna i te tīaʻiraʻa, nō te mea ʻia piʻiraʻa atu Firipa iāna, ʻua ʻāpeʻe mai hoʻi ʻōna. ʻAita paʻi ʻōna i taiʻo noa mai terā haereraʻa ʻaita, ʻua tīaʻi noa hoʻi ʻōna i taua mahana ra atoʻa. Haʻapiʻiraʻa atoʻa nō tātou ā, nō teie mahana ʻia parau na Ietu e hoʻi mai ʻōna, e au ia tātou ʻia tiʻaturi e hoʻi mai ʻōna. Te auraʻa ra i roto teie parau, tē vai ra atoʻa tā tātou tuhaʻa nei i roto i taua tīaʻiraʻa ra. ʻEre paʻi ia mea tīaʻi noa mai terā tā, nā roto i te hōʻē faʻanahoraʻa ʻore. E au ra i faʻanaho maitaʻi, i te oraraʻa ia te oraraʻa tāna tā e Natanaera e rave nei. Hōʻē oraraʻa taiʻo, hōʻē oraraʻa pure, hōʻē oraraʻa haʻamori, teie hōʻē oraraʻa ʻātiraʻa e tōna Faʻaora. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, nō te mea ʻua riro teie taʻata ʻo Natanaera, te hinaʻaro ʻōna te tahi tauiraʻa o tōna oraraʻa, i roto i tōna faʻaroʻoraʻa e teie Metia, e ʻua ʻite ʻoia ai, e teie te Faʻaora. ʻOrometua. I ʻimi noa ana ʻōna. I ʻimi noa ana paʻi ʻōna. ʻUa pāpū iāʻu ē, mai te mau taʻata atoʻa, ā? Mai te mau taʻata atoʻa. ʻIa ʻite nei rātou e ʻohipa tā rātou i tīaʻi noa ana. E ʻoaʻoa rātou nō te haereraʻa e ʻite mau mata noa ra i teie ʻohipa tā rātou i ʻite noa ana. Noa atu ā i roto i te feruriraʻa pāpū ʻore, ʻaore te feʻaʻaraʻa, ā? E pāpū maitaʻi i roto i te pāhonoraʻa a Ietu, ʻua ʻite mau nā i teie nō tuhaʻa parau o Natanaera, te peʻe maitaʻiraʻa iā Ietu, te toparaʻa atu tōna reo ē, ʻua ʻite vau iā ʻoe i raro aʻe i te tumu tute. Ā? I ʻuna nei nō teie toparaʻa parau, ʻua pāpū iāna ʻo vai teie. Nō te aha? Nō te mea tā Ietu hiʻoraʻa, eʻita paʻi ʻōna hiʻo noa te hiʻoraʻa rāpae. E hiʻo ʻōna te rotoraʻa o te taʻata, e te ʻohipa terā, e te ʻohipa rahi terā tā te taʻata e taiā ra. Nō te mea, i roto i tō rātou tau, hōʻē tau, nehenehe parau ē, hōʻē tau haʻarapuraʻa atoʻa i tō rātou tau, mau tāviriraʻa taʻata, te nounou moni i tō rātou tau, e te ʻitehia ra ʻuna nei, ʻo Ietu, ʻua ʻite ʻōna teie, ʻaita ʻōna roto i te ʻānaʻiraʻa pupu taʻata. E te vāhi terā e taiāhia ra te taʻata nō te mea ʻo Ietu, e ʻite ʻōna te vāhi, noa atu ā ʻoe e huna. ʻAore ʻaita ʻoe e faʻaʻite, e ʻite ʻōna e haʻamau na teie. Te mea teie ʻo Natanaera i matara roa ai, nō te mea tē ʻitehia ra e ʻoia te ora nei roto i te oraraʻa, nehenehe tātou parau, nehenehe hōʻē oraraʻa paieti tāna e ora nei. E ʻua ʻitehia i muri mai roto i te pāhonoraʻa a Ietu, ʻua tiʻa hoʻi te reira i niʻa i te pāhonoraʻa. E ʻōhie rā ia nōna te ʻāpeʻeraʻa iā Ietu. E ʻia ʻite, ʻia taiʻo na mai tātou i muri roa mai i te parau nō te mau pipi, ā. ʻOia atoʻa hōʻē e ō i roto i te ʻānaʻiraʻa pipi nāna ra. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, tē hoʻi faʻahou mai ra vau i niʻa i terā ʻīrava 45. Tē nā ʻō ra paʻi ē, fārerei aʻera hoʻi ʻo Firipa iā Natanaera, e ʻua parau atu ra iāna, ʻua ʻitea iā mātou tā Mōte i pāpaʻi i roto i te ture ra, e te mau perofeta ra, ʻo Ietu i Nazareta, e tamaiti mau teie nā Iotefa atoʻa, ʻo ʻorometua. Tā Mōte i faʻahiti nei roto i tāna mau ture, ā? Roto i tāna mau ture. E Tora, e ʻua hiʻo mai nei tātou te parau o teie taʻata nei, iā Natanaera, tei raro aʻe ʻōna hōʻē tumu tute, ʻeiaha mahuru tute. ʻUa haʻapāpūhia te tumu tute, te auraʻa teie tumu tute tāna e rave nei, tē rave ra ʻōna te ʻohipa tā teie nūnaʻa e rave nei, ʻeiaha nō te haere nō te haʻatāmaruraʻa i te tino, i roto rā te heheuraʻa, te auraʻa, ʻuna nei, tē parau atu ra Firipa iāna, hōʻē parau o te ʻohipa tāna i ʻite ā Firipa e rave nei. Teie ia ʻohipa taiʻoraʻa i teie nei Tora nei, tā Mōte i hōroʻa mai iā rātou ra. E tē haʻapāpū ra ʻo, tē parau ra Firipa iāna te ʻohipa tā ʻoe e taiʻo ra. ʻUa ʻitehia mai, tē ʻuna nei ʻōna, terā paʻi ia te hōʻē haʻapāpūraʻa, i roto i teie parau nei tā Firipa e parau atu nei iā Natanaera. Teie ia ʻohipa tāna i peʻe atu nei, teie nei, tē parau atoʻa ra hoʻi ʻōna ē, tē parau atoʻa ra ʻōna nā Iotefa e tamariʻi. Nō terā mea, te auraʻa ia haʻapāpū na ʻōna teie parau nā, nō Iotefa, eʻita te mau feruriraʻa e horo haere. ʻUa pāpū iā ʻōna, ʻo vai teie e faʻahitihia ra. Nō te mea ʻere hōʻē anaʻe, mai iāna te iʻoa terā tau, mea rahi, ʻia tuʻunahia ra te iʻoa i muri mai, tē pāpū, tē ʻarato ra ia te feruriraʻa ē, teie taua taʻata ra nā mea terā tamariʻi. Nō terā mea nehenehe roa tā tātou parau nō teie mahana, nō terā taiʻo na mai tā tātou ʻīrava tāmau mai te, e nei tāpeʻa parau ē, e parau atu ra ʻāmene, ʻāmene. Ā? ʻĀmene, ʻāmene. E aha te auraʻa teie parau ʻāmene, te mau taime e faʻahiti noa Ietu te parau ē, ʻāmene. Hōʻē taime. E ʻuna nei roto tā tātou pāpaʻi ʻīrava tāmau, tē faʻahiti ra ʻōna piti taime, ʻāmene, ʻāmene. E te tūʻatiraʻa ia nō tā tātou parau haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie nei hepetoma nei, tei noho te taʻo nei, ʻāmene, ʻāmene. E aha te ʻāmene, ʻāmene ē, nō te hōʻē piti taime. Te ʻāmene mātāmua, e parau terā nō ʻō mai te Atua, tōʻu Metua ra iāʻu nei. E te piti o te ʻāmene, tāʻu ia e haʻatae atu nei ʻoutou. Tē taʻahia ra e aha teie tāna e parau ra, terā ia ʻīrava mātāmua, te ʻīrava mātāmua o te pene 1, i vai na te Roto i te mātāmua ra, i te Atua ra te Roto, ʻo te Atua hoʻi te Roto, teie ia tāna e parau ra, ʻāmene, ʻāmene, e parau atu iā ʻoutou. Terā paʻi ia te tahi tātararaʻa nō tā tātou parau. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ʻua tae hoʻi tāua, tā tāua hora e hope atu ai. Te manaʻo i ʻō nei, te faʻaitoitoraʻa ia tātou. Tātou, teie piʻiraʻa tātou, ʻa rave mai tā tātou Pīpīria, ʻia nehenehe tātou ʻia tuatāpapa maitaʻi, e haʻamau te hinaʻaro o Ietu nō tātou i teie mahana. Te faʻaotiraʻa, tei roto ia ʻoutou. ʻĀreʻa mātou te faʻaara noa ra, ʻāreʻa mātou ʻorometua mā, te faʻaara noa ra ia mātou ē, terā te mea maitaʻi, e terā e ʻere te mea maitaʻi. ʻUa haere mā, ʻua tae atoʻa hoʻi tātou i roto i tā tātou nei mau tuatāpaparaʻa, nō te mea e hora poto noa tā tātou i hōroʻahia mai, e tē hōroʻa ra vau i te tahi manaʻo ia ʻorometua, e manaʻo faʻaitoito ānei, e manaʻo pāturu ānei, i roto i teie nei mau ʻāʻamu atoʻa e faʻaʻitehia atu ra ia ʻoutou ē, te mau ʻite nō tātou i mua ia Ietu. ʻOrometua. ʻAita te parau hōʻē ā hoʻi ia mai tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi nei. Te parau ia, ʻeiaha atoʻa te tariʻa noa. E haere ra e fāfā. E heheu, ʻua tano ānei, tei reira mau ānei. E hē faʻaroʻo tariʻa noa. ʻA hiʻo na te mahana te ao tōna haereraʻa. Ā? Mea rahi e parau ra, e parau ra. E parau rahi hoʻi teie parau. E nō ʻō nei tei roto te reru teie parau. Teie parau ē e hōʻē Atua. Ia au, terā te parau rahi. Nō ʻō nei te Atua taʻe haʻamori ra, terā e Atua ʻo tei hōroʻa mai teie parau nō tātou i teie mahana. Ā? Vāhi pāpū maitaʻi, mai te ʻōmuaraʻa mai te pāpaʻi, mai te ʻōmuaraʻa mai o te ʻapi parau. E tae atu te hopeʻa ra o te ʻapi parau tāna i faʻaurua mai, nā teie Atua. Te mau manaʻo nō rāpae atu i teie ʻapi parau, e ʻere nāna, ʻa tei reira ia tātou e parau atoʻa e hōʻē Atua. Tei ʻō riʻi, tei ʻō riʻi atoʻa te huru, ʻo Natanaera teie taʻata, ʻo Natanaera, hōʻē taʻata heheu teie, e haere ʻōna fāfā, ʻua tano ānei te parau i hōroʻahia mai, i pāpaʻihia, nā Mōte. ʻAita ʻoia i faʻaroʻo noa mai terā, mai terā ʻaita, ʻua heheu mai te faʻatuatiraʻa, tei reira mau ānei. Terā ia te faʻaitoitoraʻa, teie nā hoʻi taʻata e faʻaroʻo mai nei i teie parau nei. Terā ia. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hōʻē noa mea tā tātou e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou i teie nei poʻipoʻi. Nō te mea ananahi, e tuatāpapa faʻahou mai ia tātou, tei te tuhaʻa ʻāpī faʻahou ananahi. E, ʻaita atu, e faʻaitoitoraʻa ia tātou i teie nei poʻipoʻi. E turi i te Atua. Te reira anaʻe te fā. Nō te mea tē faʻaroʻo ra vau i te tahi mau parau i haere anaʻe mai, e rave rahi i faʻaroʻo. Tē nā ʻō ra hoʻi ʻo Mataio pene 7 ʻīrava 7, ʻa ʻimi e ʻitehia, pātōtō e ʻiritihia mai. Mai te peu ē, te reira tā tātou fā e ʻitehia mai, tei ia ʻoutou ra te faʻaotiraʻa. ʻOrometua, manaʻo hopeʻa roa, nā ʻoe e faʻaoti mai i tō tāua pureraʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. ʻO tātou pureraʻa. Parau ā, faʻaitoitoraʻa ia tātou, i te heheu maitaʻi ra te parau. Tuatāpapa, mea faufaʻa te parau. Mea faufaʻa roa te parau, nō tō tātou oraraʻa. Mai te peu ra tātou, e tuʻu tātou i te Atua i te hiti. E ʻohipa rahi tātou te ʻimiraʻa iāna i te avatea. ʻO terā e faʻaitoito e hoa mā, tātou e faʻaroʻo mai nei te faʻanahoraʻa. Terā ia, te pure nei. Tō mātou Metua, māuruuru ia ʻoe, nō teie parau tā ʻoe i hōroʻa mai. Māuruuru nō tā ʻoe arataʻiraʻa. Māuruuru nō tō ʻoe aroha. Māuruuru ia ʻoe, ʻoe te fāriʻi ia tā mātou tātarahapa atoʻa. I te iʻoa o Ietu Metia tē pure atu nei. ʻĀmene.